Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua ole e faahi gahua leoleo ke he tau tagata ke leveki atu ai ke he tau pū ke lata mo e tsunami, ha kua fai tagata kua matahavala ke he tau koloa nei ke he maaga ko Hikutavake. Fai manatu tupetupe ke he magaaho nei ke lata mo e tau fakaholoaga kitekite atu ai ke he tau manu tafuā he motu. Kautū ai a Tuapa ke he tau feua lakapī fitu he motu he tau nei, mo e fakailoa ai foki e tau fanau ka hukui e motu ke he falu tau feua i fafo i Niue. Mafola e tau feua ke he tofia ha Uhomotu, mo e hagaao atu ai ke he aho fakatātā he maaga ke he faahi tapu nei. Kua liu ai e faahi gahua leoleo ke hataki atu ai ke he tau tagata he motu ke leveki e tau pū fakatagi ne kua fakatūtū ai ke he tau loto maaga, ma e tau puipuiaga mai he tau peau tolotua mo e tau lekua tupu fakaofo. Ko e tau pou mo e tau koloa nei ne kua fakatūtū ai ke he matahiku he mahina ha Iulai, ha ko e tau puhala ke fakailoa kaeke ke hoko mai e tau peau tolotua, mo e kua fakatupe mai fafo. Kua tupetupe e faahi gahua leoleo ha ko e tau hokotaki ne kua moua mai, kua fai tagata ne kua kunu mena mo e matahavala ke he tau koloa nei. He tau hokotaki kua moua mai hagaao ni ke he koloa nei ke he maaga ko Hikutavake, kua fita ni ka ha he o atu e falu tau tagata mo e fakahanoa, mo e kunu mena ke he tau koloa nei ne kua toka ai ke he loto maaga nei. Ti liu ni au ke hataki atu fakamalolō ke he ha tautolu tau tagata, ke mailoga e lautolu, nākai hagahaga mitaki e tau mahani nei ke taute. Kaeke ni ko e falu he tau nākai fiafia ke he tau fakaholoaga ke lata mo e ha lautolu a tau nonofoaga po ke maaga ne nonofo e tau lautolu. Ti ha i ai e faahi gahua leoleo ke hoko mai a lautolu ke tā e tau hokotaki ia. Ka e nākai mitaki ke o atu noa, mo e pule noa, mo e moumou e tau koloa kaeke ko e nākai putoia e tau koloa nei ke he ha lautolu a tau mena ha lautolu ne nākai fiafia a lautolu ki ai. Ti nei ne manatu ka ha ke tuku atu ni e ole ke he tau tagata, leveki e tau koloa nei ha tautolu. Ha ko e tau koloa tau uka, tau koloa ke lata mo e tau momoui, ke lata mo e tau tagata ke he motu nei ko Niue. Talahau he takitaki leoleo ko Tony Edwards kua tupetupe ha kua fai tagata ne kua finatu mo e lali ke hafagi e tau koloa nei. Kua lahi e tau uka mo e mahuiga ma e tau puipuiaga he tau momoui he tau tagata ke he tau maaga takitaha. Nākai mitaki e tau mena pehē nei ma e motu, mo e kua fai fakatokaaga a lautolu he faahi gahua ke hataki atu ke he tau tagata. Ka e ha i ai e taha tau tiutiaga ke lata mo lautolu, kaeke kua moua e mautolu kua o atu ai mo e moumou e tau koloa nei. Ka e tuga nei e haaku a fakamatalaaga, ko e ole atu ke he ha tautolu tau tagata ke mailoga e tautolu e tau koloa nei. Ha i ai e tau hokotaki kua fita e ta mai ke he ofisa, ha i ai e tau kumikumiaga kua fita ni he faahi gahua leoleo kua fita he kamata, mo e o atu ai mo e hūhū ai ke he tau tagata ke he loto maaga, ka e nākai la katoatoa ha mautolu a tau kumikumiaga ke lata mo e fakaholoaga nei. Kua fita ni falu a tau kumikumiaga kua taute ke he magaaho nei, ka e fakatumau a lautolu ke fakamanatu ke he tau tagata mo e tau maaga ke kau fakalataha ke he levekiaga he tau koloa nei kua lahi e aoga. Ko e magahala nei kua hohoko mai e tau manu tafuā ke he tau vala tahi he motu mo e mahuiga foki ke he tau tagata fenoga evaeva. Ko Niue ni taha he tau motu gahoa he lalolagi ne fakaatā e tau tagata ke o atu ai ke kakau mo e tau tafuā, ka e ha ha i ai foki e tau puipuiaga. Iloa mai kua fa mahani he tau tafuā nei ke hoko mai ke he tau vala tahi he motu ke fanau e tau punua, to liliu atu ai ke he tau vala tahi he Antarctica. Mo e mailoga e mahuiga ke leveki, mo e nākai fakalavelave atu ke he ha lautolu a tau puhala ne kua o atu ai. Kua fai magaaho foki he gahua fakalataha he tau matakau, tuga e Oma Tafuā, Whales Alive, Faahi Futi Ika, Faahi Fenoga Evaeva, mo e Niue Yacht Club, ke fakatokatoka e tau matafakatufono ke muitua ki ai, mo e tau puipuiaga he tau tafuā pihia foki mo e tau tagata ne kua o atu ke kitekite atu ki a lautolu. Ka e ha i ai e falu tau manatu tupetupe he falu he tau tagata he motu ha kua kitia e lautolu e fakahanoa he falu tagata kua o atu ke kitekite mo e tutuli ai e tau tafuā. Ki lalo hifo he tau matafakatufono he ha tautolu a kautū, ai maeke ke o atu mo e harass e tau tafuā, po ke kunu mena ki a lautolu ke he puhala kua ai tonu, po ke fakamatakutaku a lautolu, po ke ai mo ha e tau tafuā he okioki mitaki, mua atu ke he tau punua ne kua fanau foou la ia. Ti ke he tau lā matafakatufono, ko e lali ke lafi ki luga ka ha e tau lā matafakatufono, ha ia ne lali ke fakamooli he magaaho nei. Ka tuga ia ne kitia e tautolu, mua atu ke he tau kau ne fa o mai he tau toga lā, toga tau lā, e tau iota, falu ha lautolu ne o fakahanoa noa ni ka ha tutuli e tau tafuā, lali ke hoko hake tata lahi ka ha ki ai. Ti lahi e magaaho mo e lahi e gahua ne taute ke lali ke moua e maveheaga, ha ko Niue ni taha e motu he lalolagi ne talia agaia ni ke hopo e tau tagata, ke o atu ke kitia, ke takitahi ka ha he tau tafuā. Laulahi e tau motu he lalolagi kua taofi e tau aina ke he tagata ke hohoko ki tahi, ke o ke kitekite. Ko e falu tau hokotaki foki kua tuku atu ai ke he faahi futi ika he motu, ke fai tauteaga mo e fifiliaga ke he tau fakahala po ke higoa ka taute ki a lautolu kua nākai mumuitua ke he tau matafakatufono. Ko e lali a tautolu ka ha ke gahua fakalataha, kau fakalataha mo e tau tagata, tokofiha ni e tagata ne fa liuliu pihia, ka e lali a lautolu ke gahua ke ha ko e mailoga a tautolu ka ha e, ko e lali a tautolu ke fakaohooho e tau tagata ke o mai ke ha ke kitia e tautolu a motu. Ti ka eke ni ha ko e fai tagata ne ai fiafia ke muitua ke he tau matafakatufono, pete ni he fakailoa ki ai, to ha i ai ni e tau hatakiaga ka taute ke lata mo lautolu ia. Ha i ai e malolō ne toka he tau puipuiaga mo e tau lā, tau matafakatufono he faahi gahua futi ika, ne maeke ke o atu ke taofi a lautolu ka ha ke he tau gahua ia, a ia pihia e amanakiaga ka eke ni kua ai muitua ke he tau matafakatufono he tautolu a motu. Kua pehē mai e faahi fenoga evaeva foki, mailoga fakalahi e lautolu e tau fakatokaaga ne kua lata mo e tau fakaholoaga kitekite ke he tau tafuā. Mo e kua fita foki ha lautolu a tau fakailoaaga ke he tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu, ke he tau hatakiaga ne kua lata ke muitua ki ai. Talahau ai foki e taha hukui he matakau Oma Tafuā, kua gahua a lautolu ke lali ke fakamalolō e tau matafakatufono, ke lagomatai e tau gahua ha lautolu mo e faahi futi ika foki, ke fakagahua mo e fakahala e tau tagata ka nākai muitua ke he tau matafakatufono. Kua fai fakatokaaga foki ke fakatutala mo lautolu ne kua uta e tau tagata fenoga evaeva ke kitekite ke he tau tafuā, ke fono mo e liu fakamanatu e falu a tau matafakatufono nei. Ko e Aho Faiumu kua mole nei fakahoko ai e pele fakahiku he tau matakau lakapī fitu, ko e fakaotiaga ke he lauuni ke tolu aki. Tokofā ni e matakau ne kua pele ai ke he tau nei, ko e matakau Tuapa, Alofi, Marlins mo Hakupu. Ko ia e tama ne kua mua atu he makaka he tau pele ne moua ai e tau palepale ke he tau nei, fina atu ai ki a Ponifasio Kapaga mai Tuapa. Mua ai foki a Tuapa, moua e lautolu 39 e poini, laga tolu e pele, laga tolu e mua ha lautolu. Hau i tua e matakau he tau Marlins, nākai mamao e ola ha lautolu, ko e 35. Tū tolu ai a Alofi mo e 26 e ola, Hakupu ne tū fā mo e 19 e ola. Kua lahi e fakaaue he matakau lakapī he motu ha kua fakamooli e tau feua he tau nei, mo e kua fakailoa ai foki, tokoono e fānau ne kua fifili mai he tau matakau nei ke hukui ai a Niue ke he Oceania Championship. Kua fifili he komiti lakapī ha Niue a lautolu nei, ko Rudolf Ainuu, Ponifasio Kapaga, Talavou Tupuiliu, Hugget Tokanatule, Reid Jackson mo Piu Pilitaki. Kua amanaki e matakau nei ke lalafi mo e tokoono foki e fānau pele mai Niu Silani, ke eke ai mo matakau lakapī fitu ha Niue, ke pele aki atu ke he Oceania Sevens he tau magaaho i mua. Ko e tau pele nei ke fifili ai e matakau pele ke he World Rugby Sevens, tuga ia ki Hong Kong Sevens, Wellington Sevens, mo e falu foki a tau pele lalahi. Kua fifili foki he Niue Rugby Union e matua ko Norman Mitimeti, ko ia ka eke ai mo team manager he matakau, mo Ricky Tagelagi e head coach. To iloa mai ka oti e fonoaga he Niue Rugby Union he Aho Lotu he faahi tapu nei, ko e fakahoko nakai e pele lakapī 15, mo e pele he tau fifine he tau nei. Kua tolo atu e tau tagata ki Uhomotu ke he Aho Faiumu ke takafaga ai ke he tofia, ke lata mo e tau feua he maaga to hoko atu ke he aho fakatātā. Tokologa e tau tagata ne kua o atu ke he uluulu mo e moana puke lahi, ke lali ke futi po ke hī mai taha ika lahi mo totou aki e higoa. Molea e toko 30 a lautolu ne kua o atu he tau vaka, mo e tokologa foki kua fagota ai ke he uluulu. Ke he veveheaga he tau vaka, ko lautolu ne kua moua e tau palepale mo e tau ika lalahi mai moana, ne moua e Fale Misileki e tuna, 29.4 e kilo. Tū ua ai a Miaki Makani, ko e tuna haana 20.6 e kilo. Tū tolu ai a Puitogia Kapaga, 12.7 e kilo haana ika. Ka ko Toala Heka ne moua taha ika, ko e mahimahi, 6.1 e kilo. Ko e katoatoa he tau ika lalahi mai he moana ne kua moua ai ke he aho, ko e 10 e tuna mo e taha e mahimahi. Ke he fufuta he tau ika hiki, kautū ai a William Pasisi mo e haana tau ika, 8.8 e kilo. Tū ua ai a Toke Talagi, 8 haana kilo, mo e tū tolu ai a Chamberlain Peter, 6 e kilo haana tau ika hiki. Ka ko e ika hiki ne kua mua atu e mamafa moua ai he tama fuata ko William Pasisi, 4.7 e kilo. Ke he veveheaga ke he uluulu, ko lautolu ne mau he tau oa, kautū ai a Conrad Lakatani, tū ua ai a Andrew Misileki, tū tolu ai a Niu Tahega. Ke he tau ika kehekehe ne kua hī ai ke he uluulu, kautū ai a Salamarina Ikitule, mo e tū ua ai a Conrad Lakatani. Ko ia ne moua e ika tokotaha ne mua atu he mamafa, fina atu ai foki ke he tama fuata tote ko Conrad Lakatani. Ne fakaoti e tau feua mo e mafola e tau gahua ha Tuapa Uhomotu, kua lahi e fakaaue ki a lautolu oti ne kau fakalataha ke he tau fakaholoaga he aho, pihia foki mo lautolu ne fakatupe e tau palepale. Ko e magaaho nei kua hagaao atu ai ke he aho fakatātā lahi he maaga, ka fakahoko ai ke he Aho Faiumu. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu he afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.